Chikdera tongzo longnoge. Ana talangdam nyomora long tongche moge paome. Lothong moge ngaira. Moge biksa kyaore mobik lotse ngai. Anache lothong moge ngaira mathong chere. Nyangza nyonao. Mozong yu mung ya nga moge ta akik me tam tok ya. Mozong kalang alonga ana. Moge biksa kyaore mobik lotse ngai. Anane mobik lone moge a. Ra, nra rue ting ra. Moge ngaine. Alonga ra, nra rue ting ya nyomo. Chi yong ne hik me tongche a. Ana chara solo re gu kala. Chara rua radio solo ngaira. Ngai gare kane me pokpik ban, kane me ade ban chere. Radio ga cholo ganao. Alonga radio ga kyo nyonao. Lo mozong yu kala. Ana thong lonshe. Kakyo karu tane nru nyonao ta. Talo cholo kala. Ngai gare ana mo no rua. Ra ne cho ke mo ne hik me. Chara re cho. Chi yong kyo ngaira. Alonga ana che ya. Radio nyomo. Yam kongo me cho ra ru ngaira. Pokpik ke galon chara ru ting kyo. Chame lo dong cham re. Ken yu. A kyo ngaira. Alonga ana che. Radio gare ting ya nyonao. Ra re mozong yu lo kala. Ke along nyonao ana moge biksa kyao me. Radio gare cho ke tong ne hik me. Ana che ra re ba chara. Che ya ana ra. Agi kyo tong to re ngai. Che ya ra. Ange kyo tong to ru ngai. Alonga che re ra garu nyonao a. Ba wa. Ke alonga che re chi yong mo. Tong to ra tong ching tong ching cham re nge kyo no ra. Mokmik take kum me, pue na ra, lao dong cham re, radio me, go te kyo yu ra, radio re, yao kongo, ting kyo cha ra, pye na pye ye kyo chong yang, pue na ra, a kyo cham we, mokmik ave ayong cham re, radio ting kyo mo go ba yu ra. Amo yong yong pye na pye ye a zong re, karu go to to na ye ne nru cham, ting kyo yu cha ra. Mik kye me lao dong cham, ting kyo na mo. Yam sang pye myu, la lam la ko we, tong che sam we, mao zo cham re, a zong myong sho, to to, zoi so ye ne, mik po cha ra o. Ke talang dang nge kyo ne. Mokmik take kum me, pue na ra, lao dong cham re, radio me, go te kyo yu ra. Radio re, yao kongo, ting kyo cha ra. Pye na pye ye kyo chong yang, pue na ra, a kyo cham we, mokmik ave ayong cham re, radio ting kyo mo, go ba yu ra. Amo yong yong pye na pye ye a zong re, karu go to to na ye ne nru cham, ting kyo yu cha ra. Mik kye me, lao dong cham, ting kyo na mo. Yam sang pye myu, la lam la ko we, tong che sam we, mao zo cham re, a zong myong sho, to to, zoi so ye ne mik, po cha ra o. Ke along ana nyonao cha to me, pyo zao to ra, dong ching re gu kalang. Radio re, yao kongo, ting kyo cha ra, garu ngai ra. A to me, radio ga me, ta khang ma bo lo long a, ra za a ngai lo, ra za a ngai lo. A to me, a ma bo lo long a, ra, ai re, ra za wa. Ke along nyonao ana, cha ra, tong che cham re, gu kalang, song hik a nge kyo ne. Ke, radio, ra, ra, a, ra, radio, a, ra, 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 e, re, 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 u, ru, ru, ru. Ke along ala, nyonao chong nge kalang, radio, ra, ra, a, ra, radio, a, ra, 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 e, re, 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 u, ru, ru, ru. Ke along ana nyonao ta ga za nge u kalang, radio, ra, ra, a, ra, radio, a, ra, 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 e, re, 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 u, ru, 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 e, aru ngaira. Ke alon ana nyonao, mozo ge chere, yamsang ongkok nak lame yamsang shi, nge zong gu galang, nyang za, dam nge zong galang, ba sho zong galang. Ke alon bi nge zong gana wa, ana nyonao tongjing tau re gu galang, ana che a kato ga re ngaira. Kato, kato me na, kato to, kato ngaira, nyonao ge jo ru ngaira. Among chere myo lo, kato ba ta cha ra, ke ta gu galang, kato, kato, e aru ngai, ke alon ana chere ba wa ma thong, ana che, tong to ra tongjing jam re, mozo ge yamsang ongkok me yamsang shi nge zong gu galang. Ke, ana ala bam daga nge gu galang. Mok mik ge gum me, kato pe bu na ru re, radio me gok te gyo ra. Mok mik lao dong gok gyo na long, kato na ngai yang re, bia tao ma jum lo. Among kato na ngai yang re, radio ting gyo re a, ke ra. Mok mik lao dong jam, ting gyo mo, bia na a zong re, tao to ye cha ra. Kato na yang re, yamsang bia myu re, tao to ne mik, bo cha ra. Ke talang dam daga khai nge galang, mok mik ge gum me, kato pe bu na ru re, radio me gok te gyo ra. Mok mik lao dong gok gyo na long, kato na ngai yang re, bia tao ma jum lo. Among kato na ngai yang re, radio ting gyo re a, ke ra. Mok mik lao dong jam, ting gyo mo, bia na a zong re, tao to ye cha ra. Kato na yang re, yamsang bia myu re, tao to ne mik, bo cha ra. Ke alon ana nyo mo, mo ge ping wa, alon ana mo zong pik se kyao kyo ta, lo gu galang. Ke ana che mo zong pik se kyao me, ra, nyonao ba wa, agi ye ange ba wa, ai ma thong dong mik re gu galang. Ke alon ana dong mik a so ta, lo tong yang tong ya nge ya, ga ru ngaira, pik to ru, ra ange, ra agi, radio, re, ra, A kyo ngai ra, chacham re nyang za, lo tong yang tong zong kalang. Ke along ana nyonao tongmik aso 2. O me bik to ra tongjing cham re, lo kang lo yo jo sho, cho gu la garu ngai ra. Lo kang shai re lo yo shai, ka kyo cho re. La se bo ne, ka kyo cho re jo ne, nge gu mu nyang za nyang cho bam kalang. Ke along ana tongmik aso 3. O me tongjo me bo ra tongche re go mong langkhun bik la garu ngai ra. Ke along o me tongche a radio garu ngai ra. Che jo nyonao tongjing cham nge lo mong myo we langkhun bik kalang. Ke along ana tongmik aso 4. O me tongjo me bo ra tongche re go mong langkhun bik la garu ngai ra. Ke along chato bo ru a, khato garu ngai ra. Khato. E ra nge gu mong khato ga myo lo langkhun bik kalang. Ke along ana nyomo tongmik aso 5. O me tong to tongche cham re salo tong gu la garu ngai ra. Along o me tong to tongche cham radio, wi, sak pho. Chacham re nyonao nyang za salo yang sho nyang tong ke kalang. Ke along a ana nyomo mo ge 46 mo zong re ping wa. Along a, a ge me dam tok zong kalang. Ke ana nyonao dam tok zong. Mo ge 43 me mo ge 46 akyo me tongche tsanra talang dam lo tok zong kalang. Along a nyonao che dam tok zong, 43, 46 akyo me. Ga nyonao ba wa. Ga agi ga ange. Ga agi ga ange. Ra agi ra ange. Fa agi fa ange. Wa agi wa ange. Wi. Ra agi ra ange. Nyonao ala ba wa. Ke along ana tongmik kyo gu kalang. Tongmik aso 1, lo tong yang tong yang nge ya garu ngai ra. Ke along ana chato, tong nong to ra lo tong yang nga, khang garu ngai ra. Khang, tra, fo, we, gu, chu, radio, ga cham ngai. Chacham re nyonao nyang za lo tong yang jo sho nyang tong kalang. Ke along ana ping kanawa tongmik aso 2. O me tongche cham re, tongjo me go mong langkhun bik la garu ngai ra. Langkhun no ru a, ana chato, khato garu ngai ra. Chacham re nyonao nyang za langkhun bik kalang. Ke along ana tongmik aso 3. O me khyang kum me jo ra tongche re nge mo nyang ke a garu ngai ra. Along a jo ra tongche re nyonao king mong yang a nyang ke kalang. Ke along ana tongmik aso 4. Salo mang cham re tong yang nge a garu ngai ra. Along a ana che bik to ra salo mang cham re nyo tong yang nge kalang. Ke along a ana lo thong tongmik aso 5. Bik to ra jo go me tongjing bwe sho cho tong a garu ngai. Bik to ru a khang, wakshai, kachu, tra, radio, chacham ngai. Cha me tongjing bwe sho cho tong ke kalang. Chikde ra tongzo lo no ge, nyomo ra lo tongche mo ge pao me lo thong mo ge ngai ra, mo ge 46 mo bik ra ate ato chato ping wa. Along a ana lo tongche mo ge pao ta tsong ngai ra, mo ge che, mo ge 1 me 46 che sho ra mo ge cham ma. Ana che ping wa kyo ngai ra. Among mo ge pao ta pao go ma ping mo be wa. Among ya ana che KBC Kachin Facebook page me re, chara mo ge cham, a ge me, mo ge 1 me. Ana che mo ge 46 che sho, ta pao go me ra mo to ra video cham jo ru ngai. Along ana chara video cham re nyonao dam tok gu mong yang a, mo ge 1 me, ana che lo thong mo ge 46 che sho, nyonao mo zong yu kalang. Among yang a nyonao Facebook, internet line cham make aru ra ngai lon re, line ke ra to, chara video cham alap re nyonao taung to mong yang a, nyonao video file cham re gaung to mong. Yam me yam sang gong o gong nyang za, video clip talam bing talam gu mong yang a, mo ge a ge 1 me 46 che sho, a jik a so ta mo zong kalang, alap pam, lo tongche pa lo ra, tongzo lo no ge ngai pam kalang, ng yang a. O lang ru we alap re ke jeju bum ra kyo, chaku we ta yang ping ping ke kyo ngai ra o, alap re mo so shamai bi we shong.